بونچھوس پا دُونونگ نہ فہ یُولی سکت پو کولین یود۔ یانگ نہ ن٘ا لہ تھوبسے دوسے دی سکت پو کھولین یود۔ سکت پو سی ن٘ا مہ فشِک زیرے بلتیونگ لہ فچولین یود۔ یو فاری حکیم بلتی لہ رگید، اردو لہ رگا مید، اردو لہ ہرژے چُوکپو ن٘ی سوسے سکت پو لہ ہرژیا مید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیاچن ٹائمز لہ ہلتاکھن کُن نہ سنا بیاکھن چھوق فڑی ان٘و سنِنگمو ککا فونو ژھرمہ ژھونژے گنگمہ لہ بزمِ حکیمِنگ نُو حکیمی یُو نہ سلام پو فیور چِک۔ دِرِنگ ستروم فرانگ پو بے ن٘ا سی تمزگو جوفُول بیو پا دُون لہ، بلتی یُولی مِنگ بیُونگ سکت بجی کھہ لقژھب یودپی بوا شیخ سحری فیاقپے مصرع طرح کھوے فیاقپے ستروم یبے کھہ ن٘ا سی بلتی یُولی فہ سکدی لوکسِنگ نُو ستروم چی کھئِک ییتی فُرمو چی سنون٘ی کھہ تھون چُوگین یود۔ دی سترومیو بوا شیخ سحری کسل نہ تھیسے دو اِنپا، اردو لہ ہرژے چُوکپو ن٘ی سوسے سکت پو لہ ہرژیا مید۔ دیبے کھہ ن٘ا سی جوفُول بیاسید۔ فہ سکت پو لہ خپیود شِک زیرے فچول نہ سُو لہ کوا مید۔ فہ سکت پو لہ خپیود شِک زیرے فچول نہ سُو لہ کوا مید۔ فہ سکت پو مہ یونگ ہنارے نہ اونگ کھن چی لہ تریا مید۔ بلتی اتا لہ سکیس نہ سی بلتی مہ لہ گوا مید۔ رزوا جوید می لہ ہلتوینگ، فہ سکدی مونڈو می لہ جوا مید۔ اردو لہ ہرژے چُوکپو ن٘ی سوسے سکت پو لہ ہرژیا مید۔ ن٘ی بلتی یُولی سکت پو لہ رمپا زدو نہ ڈِم یود۔ ن٘ی بلتی یُولی سکت پو لہ رمپا زدو نہ ڈِم یود۔ سکت گنگمہ پا ترقسے فہ یُولی سکت پو لہ جِم یود۔ بلتی سکدی کھہ ربیا لہ سہ بلتی سکدی کھرِم یود۔ دو دُوکسے اتی بلتی یُولی سکت پیکھہ ربیا مید۔ اردو لہ ہرژے چُوکپو ن٘ی سوسے سکت پو لہ ہرژیا مید۔ ن٘ی بلتی یُولی سکت پو لہ فیا چُوکپی لیمِک یود۔ ن٘ی بلتی یُولی سکت پو لہ فیا چُوکپی لیمِک یود۔ تمی ننگ نُو نہ تمزوغی تم بیُونگمی چھُومِک یود۔ فہ سکت پو خلونگین فیُونگ نہ تمی بزنگمہ مُوتِک یود۔ فہ سکت پو خلونگین فیُونگ نہ تمی بزنگمہ مُوتِک یود۔ ژھد دو پا تھلے فہ سکدی ستود کھہ ن٘ا سی بیا مید۔ اردو لہ ہرژے چُوکپو ن٘ی سوسے سکت پو لہ ہرژیا مید۔ ژھد دو پا تھلے فہ سکدی ستود کھہ ن٘ا سی بیا مید۔ اردو لہ ہرژے چُوکپو ن٘ی سوسے سکت پو لہ ہرژیا مید۔ خلون زیربا نہ ردُونگ زیربا نہ تیونگ زیربا لہ لوقسو۔ شوخ زیربا نہ ہرکیونگ زیربا نہ سونگ زیربا لہ لوقسو۔ بجیس زیربا نہ زو زیربا نہ بگیونگ زیربا لہ لوقسو۔ ہرکنگ نہ دیسے بلود یودپی سکدی بلود پو لہ ہلتا مید۔ اردو لہ ہرژے چُوکپو ن٘ی سوسے سکت پو لہ ہرژیا مید۔ چھدجوخ پو رُولے سونگفی چھری لوسنِنگ تھیُو ژوخ۔ خڈے فوقپا لہ تھیانگمو ریلے کھیربا سپُونی ترُو ژوخ۔ ترم چھونگفا نہ پر فربا لہ گرموے اون٘ا بُو ژوخ۔ سُو سونگ نہ دے میُونگ نہ دیسے نم لنگمہ لہ گوا مید۔ اردو لہ ہرژے چُوکپو ن٘ی سوسے سکت پو لہ ہرژیا مید۔ سکت فشِکپا نہ یُول فشِکپا نہ ڈرونگ فشِکپی بُو میدپا۔ تم فشِکپا نہ لس فشِکپا نہ ژھونگ فشِکپی بُو میدپا۔ یانگ زیربی بدل کھیانگ زیرے غدونگ فشِکپی بُو میدپا۔ فہ سکت نہ فہ یُول سترُونگمی بُوژھے سہ سُو لہ سکیا مید۔ اردو لہ ہرژے چُوکپو ن٘ی سوسے سکت پو لہ ہرژیا مید۔ بونچھوس پا دُونونگ نہ فہ یُولی سکت پو کولین یود۔ یانگ نہ ن٘ا لہ تھوبسے دوسے دی سکت پو کھولین یود۔ سکت پو سی ن٘ا مہ فشِک زیرے بلتیونگ لہ فچولین یود۔ یو فاری حکیم بلتی لہ رگید، اردو لہ رگا مید۔ اردو لہ ہرژے چُوکپو ن٘ی سوسے سکت پو لہ ہرژیا مید۔ ن٘ی بلتی یُولی سکت پو لہ رمپا زدو نہ ڈِم یود۔ سکت گنگمہ پا ترقسے فہ یُولی سکت پو لہ جِم یود۔ بلتی سکدی کھہ ربیا لہ سہ بلتی سکدی کھرِم یود۔ دو دُوکسے اتی بلتی یُولی سکت پیکھہ ربیا مید۔ اردو لہ ہرژے چُوکپو ن٘ی سوسے سکت پو لہ ہرژیا مید۔ یلے رنموشونگ دِرِنگ ستروم فرانگ پو بلتی سکدی تم زگوے کھہ ییتی فورمو چی سنون٘ی کھہ تھون۔ تا اونگمی وخ کُنِنگ خدا ژھہ لہ فرصت چی شزدے بیاس نہ، ینگ یدانگ نہ تھُوک کھن، دے من پو ن٘انگ سہ یدانگ سہ خدا نہ سترقمون٘ی فقرِنگ۔